সুপ্রিয় দর্শক, আপনারা নিশ্চয় ভালা আছইন। আমরা এখন দেখমু দুই বাটপারর বিতিকিচ্ছা। তারা আগে কিলা আছিল আর এখন পর্যন্ত তো কত ধরনর বাটপারি করের, আপনারা না দেখলে বুঝতা পারতা নায়। আপনারা তো অনেক ধরনর বাটপারর কাহিনী হুনছইন, দেখছইন। এখন দেখউক্কা, ইগুলা ভিন্নধর্মী দুই বাটপার। তো চলউক্কা আমরা দেখি দুই বাটপারর লীলা খেলা। ডাক্তার সাব, ও ডাক্তার সাব, ডাক্তার সাব বাড়িত নি? কে গো? ও, আমি আপনার এক রোগী আইছলাম নাকি আপনার কাছে। একটু বারইবা নি, আমার বেদনা তো এবো কমছে না। তোমার এবার পয়লা বার না দ্বিতীয়বার বা? আমার ও পুরানা বেদনা উঠছে তা। পুরানা বেদনা বলতে ইটা কোন ধরনর বেদনা? মনে করো ইটা আছে, বেদনা আছে না নি, যেমন মনে করো সাটিয়াইন ফাটিয়াইন, ও বেদনা নি? না, ওই যে আপনার মনে হয় মন থাকি গেছেগি, ওই যে আমার কোমরো একটু চকি থাকি পড়িয়া, কইছলাম না নি আপনারে একটু। তোমরা চকি ভাঙবায়, এই দোষ আমরার নি? ইটা তো পুরানা চকি দিছে, আর মানুষ আচ্ছা, যাই নাই হোক, ইটা আছে, বুঝছো? ইটা বুঝছি, হউর বাড়ির দোষ। হউর বাড়ির দোষ। দিলাইছে বল করিয়া পুরানা চকি। এখন কথা অইলো কিতা জানো নি? তোমার মেইন রোগটা কিতা আমারে ভাঙ্গিয়া কও। ও বেদনা, ও আমার রোগ, আর কোনটা নাই। বেদনা? ইটা গারো না কোমরো না মাঝখানো? আমার কোমরো। কোমরো। আচ্ছা, যাই হোক। ইটা তুমি সুন্দর অইলে বুঝলাম না, কারণটা কিতা? তুমি তো মনে আগে আছলায় না। ইগু কইতাম আছলাম না, ইগু যে জমির ভাই আমারে একটা ক্রিম দিছলা, বুঝছইন নি? ও ক্রিম ওটা মাখিয়া কিন্তু সুন্দর অই গেছে। চাই। মুখর স্কিন নষ্ট করিলায়। কিতা? গ্লেজ নষ্ট করিলায়। গিরিজ না, গিরিজ মাখি না। গিরিজ নায় বা, গিরিজ নায়। করিম কিতা কইতে, নাম জানি কিতা কইলায়? ও, জমির ভাইয়ে কইছলাম। আচ্ছা, কিতা কইছলা? আমারে একটু ক্রিম দিছলা। করিম দিছলা, বুঝছি। করিম। আচ্ছা, ও, তোমার স্কিন কি সুন্দর করতে চাও নি আরো? আমি মোটামুটি খারাপ নায় তো, এরপরে আরো সুন্দর করে না, যাইব নি। আমিও আগে সুন্দর আছলাম, অখন একটু বেশ কম লাগে, কিন্তু আগে আমি খুব সুন্দর আছলাম। তোমারে একটা যুক্তি দেই আমি, যেটা দেখো তুমি আমার বন্ধু মানুষ। আচ্ছা, আচ্ছা। তোমারে একটা যুক্তি দেই আমি, যুক্তিটা অইলো কিতা জানো নি? নিবায় নি, মানবায় নি আগে কও। এই মাগনা অইলে নিমু দিয়া, অসুবিধা নাই। না, মাগনা, মাগনা, খালি একটা যুক্তি মানিয়া চলতায়। আচ্ছা। যুক্তিটা অইলো, তুমি ঘুম তনে উঠিয়া, বুঝছো নি? ঘুম তনে উঠিয়া তুমি প্রতিদিন মুতিয়া মুখ ধুইবায়। এই দেখো। এক কি লাগে নি? মুতিয়া মুখ ধুইমু কিলা গো? ধুর বাবা, কথা বুঝার চেষ্টা করো, কিতা কও। আচ্ছা, কও। তুমি ঘুম তনে উঠিয়া প্রতিদিন মুতিয়া মুখ ধুইবায়। আগিয়া নাস্তা করো। না, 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 ইটা তো সম্ভব নায়। ইটা ভাই সাহেব, ইটা তো মানা যাইতো না। সবে করে বা, তুমি করো, আমি করি, হকলে করি, ইটা কেনে তোমার সম্ভব নায় কেনে? মুতিয়া মুখ ধুইতাম, আপনে ভাঙ্গিয়া কউক্কা আমারে, বুঝছি না। আরে বাবা রে, কইছি তুমি ঘুম তনে উঠবায়। উঠিয়া গিয়া মুতবায়, মানে ফরসাব করবায়। ফরসাব করিয়া আইয়া মুখ ধুইবায়। ও আচ্ছা, আচ্ছা, তে তো ওলা কইতা। আমি তো মনে করছি, আমি যে মুত দিব না মুখ ধুইতাম। জি না, গাদ্দার করেছি, বুঝছি। ইটা ওর কথাই লোক না। আগিয়া নাস্তা করবা। মানে আগে নাস্তা মানে পেট খালি থাকতো, এরপরে নাস্তা করতাম। ধুর, ইটা পাগল অইয়া পড়ছি। ভাঙ্গিয়া কইরাম, কথাটা বুঝিও। মানে আপনে বাথরুমো যাইবা, পেট পরিষ্কার করবা, আইয়া নাস্তা করবা। এর লাগি কইছি, আগে সংক্ষেপে কইছি। তে তো সুন্দর করি কইতায় মিয়া, ওলা কইন নি মাইনষে, খারাপ লাগে না হুনতে। হুনো, তুমি বন্ধু মানুষ, এর লাগি কই দিছি তোমারে। সংক্ষেপে কইছি, অত বেশি মাতা ভালা নায়। আচ্ছা, আমি একটা পরামর্শ দিতাম পারমু নি? 100 বার, 100 বার, 100 বার। তুমি একটু ওয়াশ করাইলাও। ইয়ার্কির একটা সীমা আছে। কিতা ওয়াশ করতাম? ওই যে তোমার ব্রেইনো কিছু সমস্যা আছে, ব্রেইনটা একটু ওয়াশ করাইলাও। ব্রেইনো সমস্যা, আমার ব্রেইনো? ব্রেইন তো আমার ঠিক আছে। না, না, ও কথাটা যেলা কইছলায়, পয়লা যদি কইতায় ওলা ভাঙ্গিয়া, তো আমার আর অত ডিস্টার্ব অইলো না, না। বাদে যে ইটা কইছো, ইটা ভালা লাগছে। ইটা আমি বুঝছি, ইটা আমি জানতাম না যে, ও মানষে কথা কয় না নি যে আধা কইলে আধায় বুঝে, আর ভাঙ্গিয়া কইলে গাধায় বুঝে। তুমি আমার বন্ধু যে কোনো গাধা রইছো নাই। এই রে, এই রে, ওখান তো আমি বুঝছিলাম না। আচ্ছা, যাও, তুমি অখন চালাক অই গেছো, আমি বুঝছি অখন চালাক অই গেছো। তুমি মনে হয় ভুলি গেছো, আমি না বিয়া করি গেছি, এরপর থাকি একটু ওলা চলরাম। ইখান জানি, ইখান জানি। বিয়া করলে মানুষ একটু চালাক অয়। কারণ বউর গুতা খাতা খাই দিয়ে না বা। একটু চালাক অয়। ইলা না। তে? বিয়া করলে মানুষ গাধা অয়, বউর কথা ছাড়া চলে না। এই কোন বেটা চলে না জানো নি? ওই না, না, যে ওরা বলে। ওই না, ওই না, এই কথা দরকার নাই। আচ্ছা, যাও। তোমার উপরে বড় ভয় লাগে, বুঝছেন? ধরো, আমি তো আমার বউরে আমি গুদামর লগে জেগাত মুতি দেবো। ধুর, ধুর। হ্যাঁ? মানুষের সামনে এটা। তোমার বদ খাইছলত গেল না, আগর খাইছলত অখনো রইছে দেখলাম। না, আগর ইটা তো কিছু ছাড়ছি আর কিছু রই গেছে কেনে জানো নি? ও, আমি তো আগর মানুষ রইছি। না, না, মানুষ আগর রইছে, ঠিক আছে। ওর কথা অইলো কি জানো নি? এই তুমি আমার বদনাম করার দরকার নাই, আর আমিও তোমার বদনাম করার দরকার নাই। ওর মেইন ঘটনা, তুমি আইছো যে একটু গোল লাগে, ওটা সারি দাও আগে। দিবা, ফাঁক দাও। হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ, কিতা করো? আবার আশ আইলো রে মহতসর। আমি দেখলাম বেদনা, তে কোমরো কইছো, কোমরর বেদনা দেখলাম। বেদনা কিতা কাপড় তুলা দিলে দেখা যাইব নি? বেদনা তুমি বিশ্বাস করিতায়, আনাইলে পরীক্ষা দুই তিনটা দিলাইতায়। আরে পরীক্ষা তোমার এখন, আমি না দেখলে বুঝতাম না বেদনা কোনানো অইছে, কোমরো তো বেদনা তোমার। এর লাগি কইছলাম তুমি ওয়াশ করাইলাও। এরে ও জমিরুল, জমিরুল, এরে তোমার এক সম্পর্কে দেওরও না, দেওর নায়, দেওর অসুবিধা ইয়ো। এই, মানে, তুমি আমার বড় ভাই। আমি তোমার বড় ভাই। বন্ধু হিসাবে বড় ভাই। তো বাউল লাগে না, তুমি বাউল। বাউল না রে বাবু। তে? এটা এখন নাই। তে? তো আমি তোমার বাইরে বড়। বাইরে ওই রকম না। ও বড় ভাই। সম্পর্কটা একটু মানে, আমার বউ তোমার কিতা সম্পর্কে? ও একই, হউর বাড়ির কুটুম। মানে, হালি সম্পর্ক অইছে না নি, তুমি বড় ভাই, হালি অইছে আমার বউ। জানো, ওকে একটা সম্পর্ক, ভালা সম্পর্ক অয়। হালি অইছে না নি? ওই যে যাও, তোমার চরিত্র প্রশংসা আমার গায়ে গেল, কিন্তু আমার জানাও আছে, আগেও জানতাম আমি। যাক, সম্পর্কে আমার বউরে হালি বানাই দিতে চায়, না? ও, অয়, অয়। না, ইখান আমি জানি, তুমি পারবায়। এই গুণ তোমার ভিতরে আছে বা। এই গুণ তোমার ভিতরে আছে, তবে আমি কইয়া দিছি, ডাকিয়া কইলাম, তাই জীবনে বারোইতা নায়, কারণ জানইন তুমি আইছো। ইয়াল্লা, ও এইন তোমার বউ নি? কই? ও যে ধুরো ভাই, ও কুত্তা যায়, কুত্তা ইগু বউ নি, আমার বউ তো না বেশি। বা, ও কুত্তার লগে যে, ও সাইডে। খারাপ। ও যে সাইডে। ও সোনা ভাই, ভুল করাইও না, ভুল করাই। হ্যাঁ? ও, এরে, তে একটা যা বলে দাও। এরে, হুনো, শরীফ ভাই, একটা কথা কই, মনে কষ্ট নিও না। এর লগে তো আমার স্কুল জমানাত একটু সম্পর্ক আছে। ওই, ওই চিন্তায়, এক লগে পড়তায় চিন্তায়, ওখান তো, তুমি ইটা বাদ দাও, আচ্ছা, হুনো, ইটা বাদ দাও। ও কথা বুঝো, তোমার বেদনার দরকার সারতো, ও তো? ঘুরো। দেখো। ঘুরো, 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 ঘুরো। আবার দেখি তুলা দাও। ইখান তুলা না দিলে দেখতাম না নি বা। না রে বা, তোমারে দি অইতো নায়। তোমারে দি অইতো নায়। ও কবিরাজর বাড়িত গিয়া দুইটা মাঞ্জা দেওয়াই, এর থেকে ভালো হইব। আচ্ছা, আমি তো মাঞ্জাও দিয়ে দিমু তোমারে। মাঞ্জা দিমু, ঔষধ দিমু, মলম লাগাইমু, লাগাই তো দিমু। এক্স-রে গেল, ওই এক্স-রে মেশিন। পাইলাইছি, পাইলাইছি গো। তো ইয়ে করিয়া দেখি, ফাঁক দাও, ফাঁক দাও। আচ্ছা, ও বুঝি নি মাপ রে। ফাঁক দাও, ফাঁক দাও। ইয়া, 1.5 ইঞ্চি বা। 1.5 ইঞ্চি কিতা? ইটা ই বেদনা নায়। তে? কোমর ডুলার বেদনা। কোমর ডুলা 1.5 ইঞ্চি ডুলি গেছেগি। ও কইছিলাম, আমি পড়ি গেছলাম। ওই যে তুমি তো। ওরে নি। নগদ, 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 নগদ। আমি তোমারে ভালা করে দিলাম। বিশ্বাস করো, তোমার আর জীবনে ওই বেদনা অইতো নায়। আচ্ছা, ওকে। ও, কই? ও, কই? এই, এই, এই! লা হাওলা ওয়ালা কুওয়াতা ইল্লা বিল্লাহি আলিয়্যিল। আমার বন্ধু আইলো, না ভূত আইলো? নাউজুবিল্লাহ, নাউজুবিল্লাহ। ও বন্ধু, বন্ধু, তুমি দেখি আমারে আল্লাহ জানে কিতা। ও জমিরুল, আল্লাহ জানে কিতা অইলো।